Ha iporãiterei, iporãiterei ha péina arrecibí peteĩ programa iporãiterei ha che compañero de trabajo-rã. Ha che afabrica la che rembiapomi ko'ápe. Ha chéko la añepyrũ hague ko tembiapo ajapo chejehegui añepyrũ va'ekue. Manualpaite, che pópe paite. Ha ko'ág̃a aconseguíta herramienta ma ome'ẽ va'erã chéve la katupyry la che rembiaporã. Ha amba'apótama pya'eve ha amba'apo porãmivétama. Upéva la ame'ẽ el agradecimiento la programa ojapóvape chendive. Ha la che contrapartida como aikotevẽ ha areko rupi interés, la che contrapartida ha'e kóva ko pisomi ko madera umíva la contrapartida ajapo porque aipota ha ainteresa la tembiapo iporãvéva ha cada día añeadelanta hag̃ua la che rembiapo. Ha aime contento ko'ág̃a, aime contento eterei la herramienta ojegueru hague chéve ha haguéicha ñamba'apo porãmivéta ha un paso más adelante aháta.